Guys, nolu kapa dupé guys, ukum sé dung, mane porog ajari ongamna dung. Aro silo nolukolo eta bostuko léngkanbiyé, bostuko bang ukum eta miliglé létak, nolum léngkanbiyé ajjoko. Léngkanbimar nolu kapa dupé kapé apunda kampon apunda punna duji kada. Supak porog kome gamna dung, ro taimém kalangka ekdom kapa lura, ro nolu kapa dupé. Sé ngok mane baranda sé. Mane saja sém barak bona kapé apuné mane kangkanno tagla duji nolu kapangi dupé. Pitiras Patir bolo gomna. Nolu kapa dupé télé lamto to Gupat gom mane jate ngo ukum dé sém kindopé mane ngo tamna létak odo leong tamma ona. Guys mane sém jeneke nohok gompé mane tamnígla lé mai pasingma pura odo Pitiras Patir bolo gomna. Ngo guys mane tamna létak mane sém kapé kisi mai pasinma podak. Odokké guys, ngo tamna létak odokké tolok émbe igpanna kírít kabeyé bong. Sé Pitiras Patir ukum dém kinmané tani kírídé sin porog ajari oganna dung nolu kapa dupé. Kato. Yung porog supak potot ongasu pakkang, odokké nolum léngkanbiyé donyé kapé kangkang duji. Kapa dupé. Ayo potot mane jur poponam bíkél supak potot ongasula, mane donyé kapé kalung duji kato. Odo mane kopak kariyé, mane gorom din sok lagang, mane kopak, mane seni kopak karbomna, ngolu kopak hisap kamang kato. Kopak dik kain mane, bepari kopak arai dakji karétagbong sé kato kopak. Niyo bong baru sé kato. Kapé mane dokan dakji. Kopakém supak komoisé dolagidak, sastor karoné aidak. Bam takpumla étak odokké kopak dém kangkanna bostalo boraiku. Boraiku dunna lai, keidinna niji nolukolopé léngkaniku. Odokké kopak dém supak jonga kolangku. Bang kopak jomna gídung nolu kabegi dupé sé kopak dé. Jomna gídung bostalo boraila lébomna, mane minmola dobomna. Nolu katok sé kopak dé. Kapangi dupé bale kopak dé, katok. Omita ai minna dung. Supak omita ai dopo bai, nolu kapangi dupé télo omitangé minna dung. Télé kato kapé luil duji, omitang ai, omita dé minna dung, odokké sé kato egau kíri yuptamna dung, nolu kapangi dupé sé. Egau kato. Kapé yuptamna duji. Odokké guys, ukum talé pín barsadang mane. Sinsé egau sé ukum talé to pín barsadang. Dupé sé eg kíri dé. Kato. Mane ekdom egau kíri sai pín dustora. Omitang níglétakbo. Amu dé télé, nolum léngkanbipo pa. Télé amu dé. Am minna duji supak omita sém kangram lakin dohe. Supak ukum taléng gísa pungaku. Kapé mane barsa dakji. Nolum léngkannai bika. Mane egau dé barsa bomdak bé étangko. Sé katok mane omita porkedakbong sé katok. Kapé mane dokan dakji. Sé kangdokan mane supak sém lotgela kangkanpé doyé mane katok. Lígla líl kapodak. Supak sém lotpobo pé. Sémbulum domana dulu lagidak mane sastor karoné aidak mane sastor dém banaisu mílo mane agiké omitang bulum dolang apaém dolang mane supak bélang ké:dié lendung bong mane édé bulum supak donan taim supak komoiso apaé mane ké:di bélang odokké omita odokké lisu narang dopono mattar dung ngoluk kopak gabaé nébo kopak dé ngoluké dusoi dung. Omitang sin agiké dusoi dung. Narikol sin agiké dusoi dung, tension nai kamang. Mudri sin dusoi dung. Agiké local atérém agop lagidak, sastor karoné aidak. Sasto sém aimonam lagang ngolu dopa yapung. Sanang dui packet kore ka sém sang tínai odokké sé bom biscuit duita. Nolu kaparupé sé snack ta. Supak mane sém baru ngo domang. Sokipang sang tínai nolu kapangi dupé. Mane ngolu ajjoko gímandung, nolu kapa dupé field so. Sé college field so ajjoko, mane gíman ulígla dung, ondia time tu odokké. Jubraj bí sin, odokké ngo sin, supak muni annyé. Mole uporpé gísapoyé. Télo mole upor topé gísanggela. Tolokké view kírídém kamanyé ajjoko. Odokké. Sé upor sé dung, nolu kapa dupé dui mole upor sé. Odokké nolum upor sokké nolum kekbok view dém léngkan. Kekbok view dé mane field bé kamojadakji kato. Odokké mane étangko nolum dekai télé dudo. Odokké télé pata dé. College sok pata nolu kapa dupé kato. Kapangi dupé kamojadakji, odokké hila aliya. Nolum léngkanbipé, hila aliya. Sé Jubraj bí nolu kabegi dupé. Odokké sum video dém end pagum namodung Jubraj bílang uni annyé. Silo video songai video aidang mílapung like bilang, share bilang, subscribe bilang, odokké. Bye bye. Bye bye.